First crush halo. My first crush belong to one Kuki girl. Okay. First crush pa mimi kho puise. Paniu mi luniu ta paki nap nai ta lujiu wanglan sara nang lulu lalo. I don't wear second hand dress. I wear... Single, I like young people. You like young people? Yeah, I like... Why? Young... Why? People. Why? Why? Because they can give birth to many children. You know, yeah. How to hire us, no? Hasa kobi je to sa. Oh, liang ma lum kana. Oh, es kam na. So what's your goal? My goal. My goal to have one family. Cho. Lumai ma. Kala lumai khat pro na. Ko pena khat. Khat ju ko tilo me. Photo nam, photo nam leng ti meng ju ko tilo. Ju pena la khat. Cho, cho. Ai ra de, kham dai ra de he. Cho, gu chap so, gu chap so. Nang ga gu chap so. Minister. Kar kam si we da. Ba, ba, ko lon ma si ma. Ai, sui ye wa tu ma ngau ye me. Sa sa ba na loi re. Bai na hai khang khang sa mai bai. Phui banda rasi bana we. Dare phui ra khang sa ra we. Lun kui gu lam ga expression di ra ma na ding hello. Cho. I'm one of the best in Northeast India. Si sai ra. Chara ne dam khai ke dia bo. Yeah. Nagu unique thiu khai de lo. Unique. Ino, ino ja. How to hire us, no? Hasa kobi je to sa. Oh, liang ma lum kana. Oh, es kam na. Jugi si di, ni lak khabam lo thoi se. Jugi ma. No, I'm not thinking like that. We are not going to live for second time on this earth. Lungwang lo nia lak ke bo. So don't sigh. Just focus on your goal. So what's your goal? My goal. My goal to have one family. Okay, chiubo nanggu girlfriend ma maha thoi. Oh, girlfriend ma? Yeah. You have? Gone. Gone. But 2024, gone. Oh. She's only 18. Still... Teenage, 18? Teenage, yeah. Okay. Single, I like young people. You like young people? Yeah, I like... Why? Young... Why? People. Why? Why? Because they can give birth to many children. Yeah. Sai pa din lo. I'm talking for future. Okay. Plan, family planning. Yeah, yeah. Okay. It will be good for society too. More population, more power. Democracy. Democracy ho. Yeah. So, nagu bodyguard kabam ga nang dela ding khaini lo. Respect khaini lo tia. Te habo. Lan lukang spek bani halo. Khat bani. So, so, so. Ke lam, nagu bodyguard thiu chabam tingga nang dela ding khaini lo. Nagu pumtan power tingga bam tingga. Bodyguard na tu ne tu sa. Atu ete kamera mata sit na. Pas harai ra tu ma ma. Na sinu tu position tu tu na tu. Ha, sani tu tu la. Kadibo tu si, khat nia tao sing tu. Tingga le training bam ni sai lala de. Okay. Okay. No, je to, nagu height si di lo. What's your height? Yeah, 5.4. Something like that, yeah. Okay. To be 5.4 or 5.3 half or like that. Not So, so, yeah. Sia, kubi sos ha ma. Di le lo, sos di ma. Sos se 2 inch ma, 3 inch la. Actually... Actually 5.4 le, 5.4. Okay. Yeah. Now 5.4 half. Hey, security se tai kamo. So, ask if you try to kai kam no, question no ha kam. Yun, yun, khala jislo. Tun tu ning eh. Romantic or date. Nagu first crush the solo. Okay, yes, this one go first crush solo. My first crush belong to one Kuki girl. Okay. Chiupa thoi, mi miss ma, chiupa niu di chiupa. Gone. Gone. She is gone forever. Gone forever means? She is already married. Okay. Chiusai, na LSU leng wang ga sia. Oh, LSU wang ga, nagu crush kumbo ngao baba maha, aliu wi asa Liangmai pui hai pui ra, aliu wi de, ngao wi de, chiubo ngao ngao tong khalo. Paliu leng ra tu wi ra wi kre ne. Agu target ra, paliu no to phui lo tu bo tu bo. Okay. Chun to phui khai mai ba maha. Khang kha da sami khe le. Chun number ra sami kheng. Sami na ngao kha mai khang pui da. Okay. Chun number ra kheng khai ma kheng khai ma lo. Paliu no agu kheng na sa no. Okay. Chiusai na Liang gu album tu jiu kiu khai mi lo. Patap tap tu di ma full lo. Chiu full tu we patap tap tu ma khe full song cha. Full ra. Only two. Only two. Two be three. Oh, two be three. So, shooting se continue to three leng se continue. Three, just started. Three lui ga tu sai. Papui tu mazang kikhun tu na. Oh. It will be last. Okay, three si last ram no. Oh, chiusai na mazang. Ato arona I promotion another step kong hana to I director mui na to. Chiusai na mazang kiu mi ba si cha. Aliu dung di chiu lo wi masa lo. Sui. Average, average. Chiusai, nagu first crush pa mi mi kho pui sa. Paniu mi lu na ta pa kinap na ta lu za wanglan sara, nang lu lu la lo. I don't wear second hand dress. I wear only brand. Khaibam di brand ne. Brand mla ma sura. Second hand hai tiu cha. Second hand hai tiu bo. Yeah. Hai bag la, hai bag la nagu ma ge. Adidas, Adidas. Copy man lo. Adidas original ya. Oh. Bera. Ba question chi, cha cha kan da kam.